Khangrang tu cina. Ngo hati fu yin kwa kara. Apu ke yin kwa sa. Ngo kai sa apu kwa kara. Ka alai ta, maul la mi kusu. Po sa ha kai sa. Ti hau ne maul la mi te pi ma po. Sang san ma po. Ni mo ma po. Plo ma po. Hung ne ne, sir ka. Ni mo la, plo po hu ha. Ni mo ne, ni kun de kon sa. Plo ne, chut de kon sa. Alai sa, a tam de nying. Alai de tho sa, a pu tam ne, shen jin. De tam de nying, ma tu de kai ji sa. Tam ne, hui su sa. Tam ne, ha chu de, ma kon chu de nan ne. Ma tu la, ta ka ma ni ko. Shen jin, ma tu de kai ji sa. Hui su he, tam na ki ko sa. Hai che a pum ne, shen jin he, lam ha zong gai. Alai so. Tam a kai sa. Hai che. Pi pi to sa hai che. Nam gu, nam kiu che, shirong che, hang nam gu ha tat pa. Pa pa, ka sho che pa pa. Ho che pa pa. Nam gu pa pa. Ka che hang se ne nam gu pa pa. Chi ne ka, nam gu chi ne ka. Alai mi, Ya tang i Sha wa. Hung ne ta ma, mung kun cho ti yo po hu pa. Yo ti yo, ki ti yo. Hang tu su yo ne, Ya tang la Sha wa. Hang tu de, mung kun de kon ne hu se. Phai la ha ki kon ne, tu chang ta, hang tu kai kon ne. A si jing ha, tu jing ha pai. A she ne, phai hang tu de, a she phai hang tu de ji ba. Hang tu ne, kai ji ha jo ba. Phai ne, hang tu de mi jo hu. Hang tu hai de je, phi ji sa ba. Hang tu nam gu de ti je, ho ji ba. Hang tu de, doi ha tho i ba, lo ya de. Ti hau chi sa, mung kun chu ne, mo i he, nam gu ro kai, ri jo se. A he no ri po ba. Alai ngo, Kai yin i Ya po. Ya tang i, Ya tang lo Sha wa ne, hung ne, zo sak yo po ba. Kai yin, Ya po. Kai yin ne, Ya po de ho, ji ze. Nyan se, hang le Ya po de sa ji ba. Phai ne, Kai yin de jo ma ba, hang le yo ma ba. Keng se, Ya tang lo Sha wa de zo mi ta. Hung de ne, hang a pet po ha tho ba. I lau a pet ta po ka, phai lam i ka, hang tu ta su ka le. Alai khu, Na ya fang jo. A chat gu lo ba, ki chat lo ba, ha ki thak lo ba. Ya tang de zo mi de nyo ri ba, hang tu a pet. Pi pi ma ka, jing de hau de jing ma ka. Ni hang tu ku jo ri ba. Phai ne, ya ti ya hang tu de. Ti che hu ta, ka. Hau phai ti yo tho ri ba. Phai ne ti ti Na ya. Phai Na ya de. Khu de kung khot la, khot la ba. Na ya ti in de thu lo la. Na ya ne, hang le khu ti khot lo ba. Hang tu, hang le mi yum. Mi yum ha, hang tu zeng ha shi su en. Ti ku ta jia ri ba. Hang tu de sa ta sa ba. Lai nyit je bo. Phai ne, Na ya, ti ti de, pi pi ya, ti ti ho reng a, bum hau de nyi se ti ti, ya, keng jong thu ba, Na ya la hiang de, nyo je, zoi je, keng thu ba, hang tu ne, ti ta thu ba, ju fang ju tu lo chi ba, phai ya ta tho ri ba, ti ta jia, ti ta tho ri ba, ka ti ku ta jia sa ba ka. Alai she, Yabolahan, Salai, Yisa. King ti chit lo ba, Na ya o hung shi se hang zo mi, yo po se ta Yabolahan, ka se hang phai de nan ne, se phai ne, hang tu Yabolahan de kai sa ba. Hang hung shi de, hang tu de tan li lo ba. Yabolahan hang de nyo la. Sala zo i po su, hang tu yung de. Hau Yisa, ji se Yabolahan, Yisa ji se Yesu Kitu de ching lon se ba. Yesu Kitu Mo kun chu de kai chi se. A lai 9. Moxi i son li fa. Yapolahan de hong si tso tso ne, hang tu ka se Israel tso ba. Moxi ne Yapolahan de tso mi, hang to mi yo men de. Moxi de ka de, mo kun chu de phai ne Moxi li fa kai chi. Phai de, mo kun chu de kai chi. A lai de man ne Moxi, li fa de ka se, phai ne yo ka li fa se ka se. A lai 10. Moxi ka se, hang tu de kai se. Kai chi phai de nan ne. A lai de kai se. Ka se tha hau chi ka se, na hau se ka se ne, yo mung tso de chi se ka se, phai ne hang tu de kai chi ma sa ka, hang tu ne. Hang tu jo hau phai, hang tu le kai chi se. A lai 11. A piat po, phai de li fa, phai de tso de ka se. A piat po se, Yesu Chitu, Yesu ne, mo kun chu de kai chi se, mo kun chu de a piat. Se ba. Phai se mo kun chu de a piat, tha hau Yesu Chitu de, a piat po ne kai, phai nong de. Pi ma ka. A lai 12. Yesu Chitu, phai se mo kun chu de, jel se Maria se ka se, Maria. Phai nong tu de se nong hang tso se. Hang jel se Yesu ka phai diu tso ka. Hau ti hau jel se phai diu tso. Yo i mo de kai jin ne de. Nang sa jel ma ka. Ru ra ka. Yo chin na. Ru ra ka. Ji ya chi. Te Maria de te ba tso i po ba ka Yesu ba. Jel se ti me la. Mo kun jo le. A piat po hu se, a piat ya tho hu se ka se. Hang tu ta ka ni ka se ba, so e la po ba ka su. Ti te a piat po hu se tho ba. Yesu jang san. 13. A lai 13. Yo chin i Maria. Hang tu ne ve ro de i ta. So e ba te Pu li khan. Te chi tho tso mi u sen no. Hang tu ti de che he. He pi ma po. Chu tha pa ang sa ba ka. Hang tu ne. Hang ku de ma e sa ka sa. Tha ne tha kha. Maria ha Yesu po ba. Tha nyan chu de. Tian shi ta phung ke sa te. Pa lu sang de tho ba. Hang tu e. Ano pe su pa tha. Jong sa. Tian shi hang tu de kai jin ne Yesu ha. Pu li khan na tian sa le sa ka. Hung de ne yo tian shi mao kung de. Siang siang ha kai ne sa. Ti che pa lu sang jo ti che de in lo ba. A lai 14. Yesu ne a pu mo sheng. A lai ne nong tu mang ne Yesu 12 nak hau de ma rang. Hang ne ti hau de Israel de a pu mo se. Chau ne. Hang tu ne a yu ku ti kra ne hang tu pi ta ke se a pu mo se na. Ti che de ni ne pi pi ma sa se ti che. Kai se kai chi ne. A lai de tho Yesu ku la hung ne. Mo kun chu le kai chi ne. Phai de sa. Te che a hang de yum ba. Hang de chang ba. Te che ma yum se ba. Hang de ma chang se ba. Phai na ma tu hang de yum a ka. Yesu de chang a ka. A lai 15. Yesu hang kho le so ho che a yu ku sa ne. Yesu nyo che te yo ne yu ngum te nyo che te te nyo mang lo ba. A kung a lai ne Yesu ne. Tso e te pu me nyo si de hang tu. Tso shin sa yo tu lo ba. Hung ne ne ma tu mang sa Yesu. Ti tho de so sa ti hau ne hang. Nang keu le, hu le, mun tu, ti le so Yesu. Yesu ne, hang a meu ku khot ba, hang ha ha shen de tso oi. Hang ne chang sa ne, Yesu ne ne, ma tu de che ka ba ka. A lai che khu Yesu ne hang yo a nam ku a che tha khot tha hang de chang se yo nyo ba. Hang ne ha a chai ma che a nam ku khot tha tha chu a pet po su chu le hang de ku chi la kai chi yo chi su la. Tha li se chu cha te chu ne hang de chi po Yesu de. Yesu ne hang tu le kai chi ne la Israel chu te chu se na Yesu le chi ba. Hang tu ne ma yum Yesu ha phai de to oi, hang tu ne tu hang de chop je, hang ning a chen ma kai su ka, hang de lam sa ta je su ma Yesu pi ma ka. Hang sa ne ha che a mu tho ta sa. Hang tu ne yo Yesu le sa ta ka sa chi ba ka le. Yo Yesu ne hang chu che su a piat hang nyo ka su ta khot chi sa. Cheni Yesu ne tin sat ci ba, re ti ce ba se, re co ti ce sat ci ba, yang ci ba, hmang hmang ro de, shi lu yang ci se. Ti hang ne, ti miu sat se ne, in ko ne, a chai de, hau me in ni ke, miu Yesu de, sa ne la, shi ba, su a piat po se, hang ta, nyo i ba, hau che ha, kai ham le ka a, hau kai ta, ma kai ka a, phai jang tu de, ma jau ka a, su ka a, yum jo ka, Yesu ki tu, yum ba, nang jo, pi ma tu ta ka. A lai chen ni Yesu tut la ba, Yesu fu ho. Yesu ne, hang de, che che ne hang shi ba ka tho ba. Shi ji ne sha ha miu he hang shi. Yesu ne hang te de tin sa shi ba ka hang de tu chang ne hang de a tu so ra. Ho ji se ba a tong de. Ni ko ku ra ka sa ha. Sak ngiat ne, hang te de yo, shi ha yo tut la ba. Ha i nyo ti je hang, ri tung yo che re ha. Ri tung ne jeng sa di ko mang, ka Yesu mang o, ka. Tian shi sak yo tho, se mang ne, ka, hang tu de ka, ka ji ne, Yesu tut la ba. Hang ha tian i ba, hang i kin tut la ba, ka, hang tu ka. Yesu shi ba yo tut la, ha, hang jiu shi shen ba ka ne, ha. Yesu ngian ne, a hu zang tut sa i ka ne. A chi hiang ne, ta mo kui, Satan, te ma ka kan hang ne, ka ne. A lai che ka Toma sin chu. Yesu ne shi la ka hong le, shi ha tut la hong le ne, man thu nyo ne, a yu ku hang le mang chau ne, kyo le ta ka kyo chau ne. Toma ne, Yesu de man thu de yo za la. Hang ma yum, Yesu tut la sa, hang ka chu. Chu fe ngo mang chau ne, hang le la. He ngo ma yum ka. Hang ka, ngo ma yum, ngo mang ha yum ne ka. Ngo tu a lai ne mang ne la, Yesu he Toma de in hu sa. Toma ne hang yum ba. Yesu de pai sa ka ba la. Ngo chau, ngo phai ka ba la. Yesu ka. Tau nong mang la jiu yum ba ka ba. A lai, la sau, Yesu mau le to i sa. Yesu tut la ha, mi chen nyen ha. Hang mang sa chu nyo ne, tut la sa mang ne. Chen nyen Yesu in le la ha. Hang tian fu la ta ka ni ko sa ha. Hang mang kun ne je sa, a lam ku hak ba pa ka. Yesu mang thu le kai ji ba. Tu ne, sa sa chu le kai, mang kun chu le kai ji a, hang ye mang thu. Mang le Yesu le, mau le to i sa mang le ka. Tian shi sak yo, mang le ka. Ji phe hu sa, to ne ka. Mang thu le kai ji. Ne Yesu, ji ba le sa ka ne. Hang le mau to i sa tu sa. Lai hang, te ha wa sa, Yesu ne, te i lau mau ni sa ba, mi ri lau chau. Ta, a yu ku ka, ma shi mau le ni ho la, a hu nong yo su le. Ma shi yum ne na, Yesu de chang za ka. Nong hang de thu da la ka. Yesu. A lai, sau ta, shi ja. Yesu ne, pi ha le, ti de shi ta, ka Yesu shi ha. Yesu ne, a piat po sa chu le ta. Kai ji ha, hang ha piat ma po. Hang shi ne, hang de shi chu la. Phai miang po, a piat miang po. Mu hang thau ne, wa tu le kai ji sa. Yesu ne, ma yo, pi jang ma po, hang te ma yo. A chin ta, pa le tu sa, hang wa tu la. Wa tu a piat tong le shi sa, ka. Hang wa tu yum ha ka, Yesu de. Wa tu a piat de kai ji sa, ka. Phai ne, wa tu a piat de kan. Ma pov hu sa, pov sa, ma pov hu ka. Yesu ka sa, hiang a phai deu tso ni mi ka ni. Ha chu ki ni lo a chang chang ni ko. A the de a lai de mang ba. Yesu ha, hiang de chang sa de yo de sa, su de sa. 图22, hma sak khu bai. Yesu o tu le kai ji, chu ne hma sak ta chat te, hma sak kong bai. Chu ne ta chat hma khu de so sa. Tang hai kho. A pet po sa ma. Shiro ka sa. Tu ne te shi zu Ya tang. Hui kho sa a pet meu ka sa. Yesu tu le kai ji sa. Ti de ong e ha. Ma ni ni sa. Te de ne, ma tu mau to Yesu. Ma hai. Ya ne, chu de yo, hai ta chat de. Yesu de mi yo, mi hang de ma chang. Ta chat kai ko ne. Ha, hma kang kang si su lo ha. Mau tan de lo ha, hma ni po, a ke po ka. Ha nong hlo de so ta, Yesu de chang ta la, nong sa se la. Ha ne, ngo tu Yesu shi sa mang ba ka, yu ne ka. Ta ngo tu mung kon chu de a pet, pai si lo ha ka sa ta. Ha ngo tu a chai ne, a keng ha ka, keng keng ha ka. Ngo tu ne, Yesu de chang sa ka, ha miu de so e ha ka. Lai 23, phai de zo mi ka. Lai ha de, no tu mang. Yesu ne, kan tam in su, chu ta phung de, su ko su ka. Pi miu, pi ya tan chu ka, pi nyeng kai, a miu ku nyeng. Phai de zo mi le ba ka. Hma kho ni zo se de so se. Mau tan de lo se ka. Phai a zo mi ha. In ke de in na tu ba ka, keng de in ta ba. Keng se Yesu sa je ta ba ka. A lai 24, 重生. Nyan se, chu de, yo se 宗教导师 ka se se, Ni ke de mo. Yesu liam re. Hiang a kai se, ga lao ha, phai de mu se ga lao, Yesu kai ji ba la. Bi li lao ne ne, hui miu chu li lao ne ne. A hiang Yesu yo ta cho tho ro tra ka, hiang ma pa o pe ka, phai ju kai ji bo la. Ju ngo tu Yesu ta chang ta hao, ngo tu ju ju a shek li lo ba, phai ju to mi ta ba ka. A lai 25, 圣灵降临. He chi ne, Yesu de men tu ta. Yesu ne, mao in le i lo hao, shen lin le men tu e chi, su ho ta, ho pak ho de su la. Yesu ne, mao to e chi ngen hong le, tu ne, ka tom sa. Ta cho mang ne, phai cho ha, yang tu ayu ku mang ne. Hel ne, Yesu tu ji hao se, man tu pe ne, keng sa ba la. A nam ku nyeng ke tat ba, ka. Su tan ju sa se, ka, phai hu su se, ak mu ke sa se, ka. Ta ka ni ko se, ju lo, ka. Keng su ta ka Yesu, yang tu ta ka ni ko se, ka. A lai 26, 走在光明中. Chu ti yo, Yesu le yum shao. Ang tu ne, chu ta ka mi yum shao ne se, no shin lo ni sao tu tu ba. Lo a lo so lo so ma sa. A pet ta po se, ka se. Ha, ma tu Yesu te yum he, ma tu ne, yo tamiu li pa, Yesu ka ne, ngo ne, Yesu ate mo kon de asang ka, ko le sang mo lo de mang ne, ka, ha mo de chang ne, yang teu nyo shin lo de mo ya, ka ne, yang de Yesu ta kai chi ne, sin tu ha che de, no. A lai 27, chu ne a shek tho se ka se. Tha ne he phai de a pet po se tmiu. Ma po hu se, so kho se se na. Sin thu tiu ne ka pi ta ko na khau se na, chi je na. Pi mang ne pa i se, tmiu la, tmiu to hot ka ne. A chi hot ko a ka ne su tha la. A chi to hot ko, a chi hot ko a ka. A lai, 首先基督徒的家庭. He de in phai ne, in nyo ne, te in ge i chi thin ne, hang nyo de nan ne, a lai te in no. Nyo thin ne, hang i chi de ro chi ne. Khai chu chi po, hang tu ne, chi ko se thau le khau. Sa pa khai su, yo cho oi te mho, hui su ne, hui su chu hot se mho e. Hui su nan se, hui su sa cho ko se, su mho se, khai te se 基督徒 de in ba. Tu ne, in ka hui su he, ho ne ka. A lai sau kau, 爱仇敌. Yesu ne, wa tu de kai chi se, 门徒. A yu ku nan ko a, ka ne. 甚至 wa tu de mas ho ko se tmiu chu de no. Wa tu ne, ya tmiu chu de ke chi a, ka ne. Wa tu miu mi he se kai chi a. Yesu kai chi se, a pun, Yesu se. Hang ne, ha so sa ha, chi che hang le pat sa, ka sa, ma le so sa ha. Hang tu miu mi he sa cho, hang le mang ba, hang no sa ha. Ni sa sa mang ba. Hang ne, yo chi che de ke cha, hang tu yo sa ba. Hang ma kai, Yesu ne, hang tu, Yesu, a mu, a che ho cha ba, che su no. A lai sum che. Yesu ne, hang chu kat. Hang sa ba la. Miu fu chau, ka sa de miu. Hang tu ne, Yesu de chang se de se na. Ka che yum ne. Yesu ne, 基督徒 ka che, kang a nam ku kai chi ba. Ka che mo kui Satan, ni se lin tong se te ha miu ne. Hang che chang hu. Chang hu hang zeu, tan ha che le kai chi ba, ngo tu yum ha kai, ha che le mru la, mo kui Satan le mru la, ka. Ngo tu chi au, ta ka phai la, ta chi ta ka ba, ta. Kan chu u kui se ri. A lai de mang ne. Yo ne kui ya. Shupa tap sa pa. Shupa ong sa la. Hang ne. Hang a hau de khai khon. U chi he ka. Yesu ne. Se ri di de ka. Hang a tu de tho ra. Hang tu tho ra pa. Ha, thi chu thi ki lo ba. Hang ne, chu chang yam ki lo, chu Yesu ho cha kai ba, Yesu ha ki ne, Yesu ki ne, hang he de si di nim ro ka ne lo. Mo kui Satan ne si di ni hang de ro ba ka ne. Nang thi chu ri ba ha, hang de kai chi ha, Yesu hang ki tu, hang doi chi da ka ne. Mo tu ne, Yesu de nan ha, hang de fu ha ka ne. Hang mo tu yam le ni sai, hang mo tu tu le lau chong sai. Mo kui Satan ne, mo tu yam ri ka. Lai sum chi sa, 试探引诱。 Lai hi di ne, to sa, sin tu ne, de Yesu yam, mi ni lau ha, so lau tu sa, mo kui Satan ne. Kai chi sa, ni ya, ka la. Yang de mi ni ku lau, ngoi de chi, sa lik de so hu. Chi sa mu de khot hu, ma khe de so hu. Mo kui Satan ka ba, ha chi, mo tu ni ki ni ka. Ai hang he, yin kia ta ke se, jim he, mo tu le map re se. Hau ti ne, chang lo ha, chang lo ba. Hang Yesu le im ha. Hang le Yesu le chang lo ba. Pho cho, ta ka ni se la. Lai he di ne, ki cho ti yo, hang phi tha, kho tam kho ha, hai a pum kai se. Ki hai ne, hang pu me ya me ni. A nok te le au se, ti me u se na. Hang hang ngoi se, ki pe ha, ki chang me hang yam ni ya, hang i rom ba, hang i lo ha ka ha, hang po yam. Hang po le kai lo ha, hang po ni lo hua, ka hang le lo hua, ka hang po le thoti lo ba. Hau tu ka sa, hau ne, kia hau le po ne, sa hau po ne. Di tan, mo tu si yo sa ba, ka yo. Mo tu ne, ta ka en ni lo ha ka ai, su ka. Tau kau. A lai he di ne, ka. Cho ti yo, yau sa ba. A yau a he ne, ha yo ku po kai, cho hau jang po. Mo tu ne, Sang ti de yum ha. Ti ki kiu ha. Sang ti ne, mo tu de kai chi tat ne. Mo tu ne, ti je me he, jang se ti je de mo kai ja. Sang ti ne, ha kat ne, hang pi jang sa ne. A me ku kho tat ne, hang. Alai 35. Yum yum se ne, ki ko. Hum yum sin ju te, i ba, nie, ka hang ne. Hop lo ba, lo. Hop e ha. Hang ne, a pet ne. A pet te ha. Ke ne, hang de a pet te ne, Yesu Kitu lo, ta ka ni ko sai. Ti yo se, mi yum. Hang ne, ta ka hop lo ba. Ai, hang ne. A pet lo, phai he te, ta ka ni ko. Hang de a pet ne, te, i lau te, de, mau tan de te, i ka, hang a pet ha. Ni ho ba. Ha, nong a pet. Kai ki mo pla, chu ni, ha, pla. Alai 36. Mo tu ne, a tu ne, ti ku le mo tu ko. Hlo lo hlo mo tu ko. Na, nang a tu, na tong le a he po, hlo le a te to a he. Na nang jo ta tu hai he se ta tu po. Su ka ne la. Ta de je a tu ne, a ta meu ta sum he. Yesu ne, ti se. Nong a tu jo, a nok a tho po, meu ka. Phai ne, a yu ku sin tu, a tu ni sai, hang tu ne, pik thot le la. Nong tu le kai chi je, ti su la. Mo le e, ti su la. Chu ti yu ne, ta ka ha, khau la khau, chu chang, su ta ka ha. Ta ka thot ko ha, su ne, me he ha, Kitu ne, hang a tu jo. Khu ta sa ba, hang ta chan sho mo ka, su ka na. Alai 37, chi hoi kim ba. Keng sin tu se ta ka, chau ta ka, tom jo ko, ta su, mo tu ta ka, yeng ko, ta ka, tong ko, ta ka, siang ko. Su he. Hang mo tu ne, ya tong ka, Yesu khanam ni se, shi se, mo tu he. Hang deu, sin tu ta. Hang mo tu he je, shen cham pin, he pai. Ti je ne, Yesu deu, a tu lo tu tu ba, mo tu ne, te le, mo hang e tin se tu tu ba. Ti ceu Yesu de sui ne, ma tu a piat po ha chu tho de sa tu la. Alai 38. Yesu rin shei. Ti nyen zu. Yesu mau dia. Zlo bo ka. Hiang ka hau su ka hiang. Zlo da su ka. Zlo bo. Yesu ne hiang. Shi bo ka. Yo tut lo su ka. Hiang tu ne zhi tung ne. In bo. A keng de sa pi ma bo. A tut sa cho sa cho ne. Pu sin yang ne. Hiang tu la ta ka. Mau ti to lo bo ka. Wa tu. Mau le, Yesu la meng ko ne, zu ko ne, ka, i lau ta ka ni ko su bo, ka, mi yum ha. Mi yum sa ha, hang din le, meng kon chu yam ni ho bo. Ka ne la. Ha Yesu khu nam, ri ri ne, ma tu ta ka, tong so ha, ka. Chum pai mo ha long so, ka. Nga Yesu nyen ri bo, ni, ha ri ne, ka nong chum pai mo bla, ka ne la. Alai 39. Chi ko zu. Te alai zu tu hau su, shi jing ne. Shi to ba, shi ba, shi. Sin tu la zu tu ba la. Nang mo ne, ka sin tu bo ta su ba, shi su, Yesu ka su. Ngo ha na, shi, nang tu ha na. Ngo ha na, chi jing, nang tu ha shi. Ngo ha nang tu a yam ni ni su, a hau ni ni su, ka. Nang tu ne, zu a shi ka myo shi, ka. Hai da chu su ni shen din ka sa la, me wa che se. Wa tu ta ka ne, ta ka ni ko se, hau la hau ta ka ni ko. Hau la hau nan ko, su ha. Ren ko ko, a yu ku, su ha. Hau la hau yum jo ko, su ha. Ka ne, ka ta ka ni ki ne, su ka su. Tau ka, si ching de. Si che a ho ren tho se. A shi. A ho ren nyo bo ho chit lo, ka ne. He, tu shi tat ne, ju lo, ka. Yesu. He chang se te che, te kai su ba, keng a she ta she ba. Yesu ra, te keng tu te chu nyo ba. Ma tu te mau pho le sa lo ba na. Alai 40, tso kyen jan. Yesu, sin thu le, keng ti ne, ti ku le lo ko a. Mong kon chu le keng ti a, he je, yang tu ne, mi hau ti a, shpa tan ti a, thu lo le se, he de, alai le thu sa, sin thu te. Yesu le sin yum ha la. Yang se keng ti ne, fu yin keng ti, hai ha. Shen diu shen nin ka, nong tu kye ti ne se. Nong tu ne, Kitu le tso chen mo ti ka, nong ne, su le keng ti a, a pu dia, yeng ha ta pa ha yu ku le keng ti a, ta ta se, ka, yu ku, yu ku, yeng ha ta ta se, ka.